Weh, lagi masak anu. Lah juga mun MP3 kan wan tak apa lel. Mun saq ni saya tidak lain si live beke karaoke. Lagi bukan apa anu? Ya, apa? Apalagi bar salim pelai. Aku grogi, mbe tahu lagunya. Agak kan mos dulu versinya dia. Suara beda. Ada yang tingkah dari mos anu. Araq due jelo doang kah? Daq, yakin Bu Nur mah due jelo doang. Amin. Pokoknya inti dan kamu libur wah. Ya Allah. Sabtu doang apa libur? Wahyu Junior jaqne benyanyi dia. Senin, Senin. Menyendiri bayar. Ya wah, tidak banyak sekali sama Rema. Nane saq Kemis, Rebo. Rebo, Kamis, Minggu masih fifty-fifty mah. Bah, bah. Eh, tahu. Apa ini? Badan apa ini? YouTuber Beler kembali lagi ini juga. Iya, ada YouTuber Beler. Nah, YouTuber Beler pertamanya Megantara deh, Bos. Ya, vokalisnya Megantara, ya. Ini juga vokalisnya, tapi cuma hafal satu lagu. Cek. Mau ke kosong isi lemari. Tes, tes. Mana Bang Din ini? Aku dari gimana? Daya tarik nanti terus. Bang, kamu sini mau ke mana? Ya aku ke, Bang. Eh, arep seminggu ndang nani milu mu tetep live. Eh, amun aku nih. Dayang. Harap gua. Dayang, Dayang. Ada banyak aku tuh si Bang. Nah, daya tarik. Oke, Dayang, oke. Kayaknya anu, bareng editan tiga ada gabut satu lah. Agak iya, kena. Nah, nggak tahu kalau berhenti, mungkin libur ya, libur panjang. Songkli, songkli. Ya, gue penyanyi itu sesuatu jadi. Pire nane? Dah. Pire wah vokalis? Telu. Oh, telu. Ya luwe itu penyanyi. Terburu. Sai-sai meleq tekan. Enggak. Sai meleq pada jauhan sebut. Eh, weh. Kau begelibat. Yang ingin disepil vokalis ya satu nu taoq besile kelapahan. Ini juga vokalisnya ada tiga orang ya. Vokalis satu, terus vokalis dua, saya kano Pinto ya. Rohana Pinto. Kan side Nutrijel. Eh, Nurma pun iq pinang aru. Ada boya ambilnya aku ditahu. Oke Ran, terima kasih saya ucapkan untuk Ran nih yang terus standby di channel ini ya. Kita sepil Kak Normanya ya. Ini juga Ran, si YouTuber Beler. Ite berpacu ite ni. Berkah selalu paling pacu. Benar, Norma. Ya, jangan ada HP. Siapa yang nge-bully suaranya bagus? Ndaq kan telat sekecet deh kembe. Senior menjadi pemula nane. Angka ndeq kananan saya nyanyi kak yuang kahan. Kah nama Megantara, Nala Nutrisari, leq Fitra Megantara, ulang tahun teman dia leq Andi Irawan dia. Ngomen Andi lah. Fakta. Iya, pemikirin lo berubah. Ida lagi bowos itu. Oh, iya, wah, nah. Maksud, Kakak kami nah. Apa sih, kan? Apa sih, kan? Aku nanya. Adik kecil. Menurma ipar jari. Nama Norma mentok BB. Oh, mentok. Mentok BW. Mentok BW. Beli apa? Beli apa, nah? Request. 70 lawan 60 kan? Lima puluh. Benar, kan kata Andi request Beraye Sengsare uni kene Nur, iye uni. Oh, mentok BW ke. Amun tuh main keyboard mah. Ya pada tanggal. Terima kasih Medina Ponsel atas ucapannya. Nah, ini sebut bergulung kemarin, kemarin. Mbe are li nyongkol dah. Selain udah gak kena nak nurut langsung. Dah, dah. Tak nurut. Beli nyongkolang nih. Beli nyongkolang. Apa tuh maksudnya nih ini? Balen Serang. Anu, umbe. Umbe Kediri. Umbe Kediri ya. Tahu. Kebetulan. Beli nyongkolang, umbe Kediri. Tunggu aja di Kediri. Angkat, angkat, kanan, kanan, kanan. Angkat, angkat, aku ketua, bukan diriku. Pokok jalur solah wah ane. Yang ketuanan, dan anak, dan dia kabar chat. Yang ketuanan, dia kembali, makanya. Beli, nah, kecil jaga lagi. Jalan umbe. Umbe jaga lagi. Weh, apa? Udah ya. Rungu anak, betul, Hana, Aprilia. Hai, Tia Pintu. Tahu pintu. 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 Salah kuriri. Ih, baru buka pintu, sudah pintu. Ih, Ayah, makasih bintangnya, berkah selalu. Balik pintu, balik dari main ndeq dateng. Cuki boleh. Apa dah? Sepil Dion. Oh, Dion Semet ini dah. Kenapa begawean? Liburan. Bukaan ke topi Bang Aris. Hai, Tia. Pintu. Awas pintu. Ini pintu nih. Video full. Foto. Ya, salah kurangan bulu lo, guys. Kalau ini namanya Gunawan. Gundul menawan. Gunawan. Apa harapan di sini? Memang kepala, kan, betul. Video. Bar screenshot dapur kabut. Salah nih, Pri. Hah? Peri. Araq ke arep Pri Gunawan. Ikan, araq, ikan milu, Peri. Eh, kadu tuh, Dek, kadu F. Dari Peri selingkuh. Abang F kan Peri. Tidak salah komen kata. Dari Rawa. Dia aneh ngombe nana makan. Dikerjain saya nih, Ram, sama Roh Pintu. Makasih, Wak Rindu. Eh, makasih, Wak Rindu. Bukan, Bro. Sai nu? Pintu. Ati, awak, aro ke kedacong pintu. Pintu, aro ke kedacong salah uning, go. Nah, iya, papuq-papuq no. Papuq-papuq. Papuq-papuq no. Papuq-papuq no. Makan dulu. Lokasi pernah. Eh, tangga Sherlock punya mau ada HP lampak tuh mau ke kapusan nih kita kam. Earphone no nih ke. Murah kayak tinggal. Murah kayak tinggal. Ura ku. Japura kene. Dara, Wahyu. Nih, Wahyu. Terus hari Minggu untuk Mandela leq Ampenan. Maka aku sih dia bilang. Salam ke keluarga dia dah, keluarga orang tua. Oke. Nih, nih, ndeq kesering leq kamera Mbak Ida udah. Asli lah sih ndeq bau tame leq kamera enggak. Abang nanti suruh Abang Dayang goyang. Belain Dayang no. Mun Dayang goyang tekelepang si angin. Nanti kalau Dayang yang goyang, ada angin kencang, dibawa lari dia. Sabtu ya. Eh, Senin. Ini udah laporan komentar nih. Nih, tapi yang kostum di Amelia kedua kostum nih. Mbi ja kostumku wah juga kadun. Apa sih bulat? Azam. Lah, bu mantep-mantep di ente leq meh. Hai. Lewat perasan. Lalah lah, lahir. Mati banyak sih.